ທ່ານເລຂາພັກແຂວງຈຳປາສັກຕ້ອນຮັບຄະນະຜູ້ແທນອົງການໄຈກາ. ວັນທີ 31 ກໍລະກົດ 2026 ທ່ານປະລິນຍາເອກ ອະລຸນໄຊ ສູນນະລາດ ກຳມະການສູນກາງພັກ, ເລຂາຄະນະບໍລິຫານງານພັກແຂວງຈຳປາສັກ ໄດ້ຕ້ອນຮັບຄະນະຜູ້ແທນອົງການຮ່ວມມືພັດທະນາສາກົນຂອງປະເທດຍີ່ປຸ່ນ, ນຳໂດຍທ່ານນາງ ມິຍາໂກະ ໂກບາຍາຊິ ຜູ້ຕາງໜ້າອົງການໄຈກາປະຈຳລາວ ແລະ ອະນຸພາກພື້ນອາຊີປາຊີຟິກ ພ້ອມຄະນະ ເຂົ້າພົບປະຢ້ຽມຢາມ ໃນໂອກາດທີ່ເດີນທາງມາເຄື່ອນໄຫວເຮັດວຽກ ແລະ ເກັບກຳຂໍ້ມູນເບື້ອງຕົ້ນ ເພື່ອກະກຽມໂຄງການໃຫ້ຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອທຶນສະໜັບສະໜູນສຳລັບການຂະຫຍາຍລະບົບນ້ຳປະປານະຄອນປາກເຊ. ມີທ່ານ ອຸ່ນ ໄຊຍະວົງ ໄກສອນ ຮອງຫົວໜ້າກົມນ້ຳປະປາ ກະຊວງໂຍທາທິການ ແລະ ຂົນສົ່ງ, ທ່ານປະລິນຍາເອກ ສິດທິພອນ ບຸດຕິວົງ ຫົວໜ້າໂຍທາທິການ ແລະ ຂົນສົ່ງແຂວງຈຳປາສັກ ພ້ອມດ້ວຍການນຳ ແລະ ພະນັກງານວິຊາການທີ່ກ່ຽວຂ້ອງເຂົ້າຮ່ວມ. ໂອກາດນີ້ ທ່ານນາງ ມິຍາໂກະ ໂກບາຍາຊິ ຕາງໜ້າອົງການໄຈກາປະຈຳລາວ ແລະ ອະນຸພາກພື້ນອາຊີປາຊີຟິກ ໄດ້ມີຄຳເຫັນ ແລະ ແຈ້ງຈຸດປະສົງໃນການເດີນທາງມາເຄື່ອນໄຫວເຮັດວຽກຢູ່ແຂວງຈຳປາສັກຄັ້ງນີ້ ກໍເພື່ອເກັບກຳຂໍ້ມູນເບື້ອງຕົ້ນ ສຳລັບໂຄງການຂະຫຍາຍລະບົບນ້ຳປະປາຢູ່ນະຄອນປາກເຊ ເພື່ອໃຫ້ຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອສະໜັບສະໜູນທຶນ. ພ້ອມນີ້ກໍໄດ້ລາຍງານກິດຈະກຳຕ່າງໆທີ່ອົງການໄຈກາໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອ. ຈາກນັ້ນ ທ່ານປະລິນຍາເອກ ອະລຸນໄຊ ສູນນະລາດ ກຳມະການສູນກາງພັກ, ເລຂາຄະນະບໍລິຫານງານພັກແຂວງຈຳປາສັກ ກໍໄດ້ກ່າວຕ້ອນຮັບ ພ້ອມທັງລາຍງານສະພາບການຄຸ້ມຄອງໂຄງການຕ່າງໆທີ່ອົງການໄຈກາໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອ. ຕົ້ນຕໍແມ່ນການຊ່ວຍເຫຼືອວຽກງານໃນຂະແໜງການໂຍທາທິການ ແລະ ຂົນສົ່ງ, ເວົ້າລວມ, ເວົ້າສະເພາະແມ່ນວຽກງານພັດທະນາລະບົບນ້ຳປະປາຢູ່ແຂວງຈຳປາສັກ ເພື່ອຍົກລະດັບຄຸນນະພາບຂອງນ້ຳປະປາໃຫ້ສາມາດບໍລິການປະຊາຊົນ ແລະ ສັງຄົມໄດ້ຢ່າງທົ່ວເຖິງ. ນອກນີ້ຍັງມີການຊ່ວຍເຫຼືອດ້ານວຽກງານສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາ. ອົງການໄຈກາມີພາລະກິດໃນການສົ່ງເສີມການພັດທະນາແບບຍືນຍົງ ແລະ ຊ່ວຍເຫຼືອປະເທດກຳລັງພັດທະນາ ແລະ ດ້ອຍພັດທະນາ ໂດຍຜ່ານການຮ່ວມມືທາງວິຊາການ, ການໃຫ້ທຶນກູ້ຢືມ ແລະ ການຊ່ວຍເຫຼືອລ້າ. ພ້ອມນີ້ ອົງການໄຈກາຍັງໄດ້ສົ່ງຜູ້ຊ່ຽວຊານໄປຊ່ວຍເຫຼືອດ້ານເທັກນິກໃນປະເທດພັນທະມິດ, ຝຶກອົບຮົມບຸກຄະລາກອນຈາກປະເທດກຳລັງພັດທະນາ, ປະເທດທີ່ດ້ອຍພັດທະນາ, ດຳເນີນໂຄງການອາສາສະໝັກ ແລະ ຮ່ວມມືພັດທະນາໃນດ້ານການກໍ່ສ້າງພື້ນຖານໂຄງລ່າງ, ສາທາລະນະສຸກ, ການສຶກສາ, ການກະສິກຳ ແລະ ສິ່ງແວດລ້ອມ.